Doja kam ngule pun bo ngam payalin cho ngule pala juka, oga bagi lo kam mo de ham me chendo, alam koram, o liji ji ha kam me chendo, oga mulenge meji gadal pun bo ngam payalin cho ngule pala juka. Legbe mo NBC ge meji bo eh cheram. Oke, olo ke yirkum nyi tulung am hele ngo kui bin le dene, ngule si corona doji gam gebe, ngulu ge so ge yichi uchi ngam, gerja ngam service am ngule yila kumala, o heb yis kuja kam, ngul kilo nula mogu bonam hebra nule, atat namo, depre, imi ke, iki bara nulu ke gerja ngam yil dola ka, oke, meji namam ni mema ka, o legbe hera nam nula mule hele, binle den la, puyam bempa den la, o ye tolo bolo nyinge gos ja kam ham teji ma ka, ham tamin ge ma ka, ngul so ke puye bempa banyo kam ham nule hikim taka betel yil la ka, ham nula mule, appeal med nela, o mule meji do, Kajarama mode alko nyilo kam ngule hike bara. Kelo mojo ji chingam alia ngule ji do ji nepla. Oke gangan sa nyilo kam ngule so ge online service am, online worship am ngule rajil do do, oke so ge tugu puyam. Onam nulam ngo hele appeal medne, ngule so ge YouTube o, Facebook o, sam ngule hogde lidub lila dan ham ngule lid nala, onule eh chere atege mobile don bonge nule sandengam nguluk mo jinam oke nule mako badal kala ka han nula ngule humle gai nala, ongul kilo ge samjil dot ku, o soror barang ngule jita do, oke jidul do do, oka jaram barang jita jil la nule raso, especially YouTube so nule, de kala ka, oke subscribe mama botulunge nule malawa ka, Omatel mulenge nule inke hukum gede kala ka halnam nula mule humne, kelo mojo gona mamru hara, o doi ne pla hala e nula mule hole gede la, oke kaja arama mule mode albenyo kam sa mule online o, mule service am holu de dem mule so kui ben pasan so ti YouTube so mule mai ne pla han nula hum ne la. Oke legbe nula mara mule NBC daya so ge appeal med ne, Government te oke ngulu ge meji bo state level oke NBCC nga hoke nulam go pnem ho go nama nule taha ma be bebe alab yig dela hemin ge dela namo o echem chima de be do yam nyok ma be dil do la.